Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdah đei minh 'nu bơngai bu noh jet gah đon lui buăl, buăl gô tơl tơwih thoi yơ? Lei buăl hăm đei wă ră roi tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng kơdih, dah gô tơchĕng giĕng yua kơ hli kơ sek tơlang? Hơbŏ buăl đei tơ'bơ̆p lăm tơdrong 'noh, kơplah dôm tơdrong 'noh đei truh ưh kơ tam băt, păng buăl ưh kơ đei tôm jơ wă tơchĕng gah nơ̆r tơl. Mă lei Kră Yang ưh kơ la yơ lê̆ lu bơ̆n minh drô̆. Kơplah lăm dôm jơ rơdu hloh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Sư gô drơ̆ng tơgŭm păng bơtho rim 'nu lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 14 khei 4, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Santiago hăm kơ̆l bai Inh gô pơma kiơ? Inh năm wih wơ̆t lăm phŏng tơ anih 'bĭch pơdơh, tep ưh kơ gơh. Dôm tơdrong tơchĕng lăm gah jơ pơma jet apinh tơdrong jang lăm pơge dơning pơm kơ jơhngơ̆m inh gleh lap. Tơdah drơ̆ng nơ̆r, inh gô năm tơ minh anih ataih dêh, weh ataih đơ̆ng hnam dơnŏ păng bôl buăl. Mă lei 'nâu kư̆m minh jơ năr 'lơ̆ng rŏ, jơhngơ̆m inh hli tơrơ păng tơwŏk băl. Rai kơmăng, tơdrong hli tơtăm rai 'bĕnh kơ đon tơchĕng inh. Inh bơngai chih hla bơar, inh đei 'măn jơ năr tơchĕng pơwao mă tôm wă kơ gơh tơ'bôh tơbăt mă rơđah kơ tơdrong inh wă. Mă lei pơma jet apinh tơdrong jang đei apinh kăl kơ hơbĕch hơbăl, tơwih hloi. Kơplah tơtăm, nơ̆r pơma inh gô jing tơwŏk băl, inh athei pơma kiơ 'nâu? Tơdrong hli păng ưh kơ hơđơ̆ng nhen thoi tơ'bôh hơđăl hloh lăm kơmăng thĕng hrĕh. Inh lui khan 'bok Pêtrôs kư̆m đei mơn thoi noh lăm măng đe rôp Kră Yang Yêsu. Sư bơih minh lăm lu bơngai pơhrăm sơngah kơ Kră Yang. Kơplah lu linh rôp Kră Yang năm tơ anăp 'bok soi tơm, Pêtrôs năm kiơ̆. Đĭ đăng dôm tơdrong kiơ sư gơh pơm 'noh chang gô sek tơlang. 'Nguaih tơ cham, tŏk bŏk tơnhĕt đơ̆ng măng mu thĕng, sư nhur ŭnh ngar hơdai đĭch đam păng lu linh nai. Inh đei tơchĕng lăng lu nơ̆r apinh lăm kơ̆l 'ngok sư lăm jơ hli tơtăm 'noh. Tơdrong kiơ oei truh? Kră Yang Yêsu hăm đei wă sek tơlang ưh? Lei Sư păng bơngai pơhrăm nai gô thoi yơ? Na lăm jơ măng mu 'noh, tơdrong pơlong lăng blŭng a đei truh. Đei bơngai jet: Hăm trŏ kơ ih kư̆m pơhrăm păng Sư ưh? Pêtrôs tơl tơwih: Ưh ôh, inh ưh. Yôhan chăl 18 trong 17. Hơbŏ jơ 'noh, sư ưh kơ đei tôm jơ wă tơchĕng lăng kăl kơ tơl tơwih thoi yơ. Mă lei, nơ̆r apinh 'noh đei apinh dơ̆ng, wơ̆t mă 'bar, na wơ̆t mă pêng. Hơbŏ trŏ kơ truh wơ̆t mă pêng, 'bok Pêtrôs đei jơ tôm hloh kơ jơ wă tơchĕng lăng nơ̆r tơl tơwih đơ̆ng kơdih, mă lei sư oei sơngah dơ̆ng. Na jơwa re đơ̆ng bơhngol sư thar kơtơ̆ng đei iĕr ŏ. Kơplah rim wơ̆t đŏk hơmon Pêtrôs sơngah kơ Kră Yang, inh ưh kơ gơh wă hlôi kơ hơdrôt. Tơdah inh 'bơ̆t anih sư, inh gô pơm thoi yơ? Inh hăm sơngah kơ Kră Yang kơplah tơ'bơ̆p tơdrong kơnê̆ truh ưh? Bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n bu kư̆m 'maih kơdih gô tơl hloi rim kơplah đei bơngai apinh gah tơdrong lui đơ̆ng lu bơ̆n. Mă lei kơdih 'bok Pêtrôs kư̆m đei pơ̆k huŏng, mă khan sư bơih minh 'nu lăm lu bơngai pơhrăm hăm Kră Yang mă juăt dêh hăm 'Bok Dŏng Pơklaih Yêsu. Sư đei roi lê̆ adrol kơ tơdrong pơlong 'nâu: Ih gô sơngah kơ Inh pêng 'măng, ih khan ih ưh kơ băt kơ Inh. Yôhan chăl 13 trong 38. Mă lei Pêtrôs ưh kơ lui ngeh. Sư pơma khan sư gô ưh kơ layơ wă sơngah kơ Kră Yang, mă lei tuch luch sư đei pơm tơdrong noh. Tơdrong noh pơm kơ inh hli tơrơ. Mưh truh kơ 'bok Pêtrôs oei đei pơ̆k huŏng, lei inh hăm wă gơh dơ̆ng kơjăp ưh? Mă lei Kră Yang Yêsu pơkă gô ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong mă kơplah noh 'bok Pêtrôs tam mă đei, noh bơih Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Sư khan lăm Luka chăl 12 trong 11 păng 12: Mưh đe rôp iĕm wă sek tơlang iĕm tơ hnam akŭm đe Juđê, dah pơjao iĕm kơ lu 'bok tih sek tơlang, lei iĕm 'nĕ mah tơchĕng kơ tơdrong iĕm wă pơma dŏng akâu iĕm kơdih 'bơ̆t anăp lu sư hŏ. Yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô tơgŭm iĕm kơplah iĕm wă pơma. Mă inh đei tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t thoi yơ, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng kư̆m ưh kơ đei layơ achăng inh kơplah inh kăl kơ Sư. Lăm măng noh, lăm hnam hơnih 'bĭch pơdơh, Sư đei pơlung bơhngol inh, wă kơ inh gơh tep hiôk. Păng pơgê đơ̆ng rŏng, Sư ăn kơ 'bơ̆r inh nơ̆r pơma wă gơh tơl tơwih. Minh tơdrong đĕch inh kăl kơ pơm noh gơnang tơ anih Kră Yang, pơjao kơ Sư nơ̆r tơl tơwih đơ̆ng inh hăm tơdrong jang tơ anăp. Ưh kơ sĭ noh minh jơ pơma jet gah tơdrong jang, inh đei jet kơdih: Tơdah noh minh tơdrong pơma jet gah đon lui đơ̆ng inh hăm Kră Yang, minh tơdrong pơma jet gah tơdrong tơ'bưh lăm inh hăm Kră Yang thoi 'bok Pêtrôs sơ̆, lei inh gô pơma kiơ? Păng ưh kơ trŏ noh tơdrong inh gô pơma đĕch, mă noh bơih kiơ̆ kơ inh tơchĕng, tơdrong inh bơ̆ jang đơ̆ng rim tơdrong ôn hlơp tơ lăm dah dôm tơdrong tơlĕch gah 'nguaih. Inh hăm đei sơng iŏk Kră Yang inh trŏ hăm tơdrong mă Sư đei 'mêm kơ inh păng pơjao kơdih akâu Sư yua kơ inh ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Kon bơnê kơ Kră Yang gah tơdrong 'mêm păng tơdrong chu pơmat tih Ih đei 'măn ăn kơ kon. Apinh Ih 'nĕ kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ dôm wơ̆t kon ưh kơ kĕ jei lăm dôm tơdrong pơma jet kơplah dôm lu bơngai jŭm dăr jet gah Ih. Apinh Kră Yang 'nĕ kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ dôm tơdrong tơchĕng, bơ̆ jang, nơ̆r pơma ưh kơ sơng iŏk Kră Yang, ưh kơ tơ'bôh anăn Kră Yang thoi trŏ kơ đei. Kră Yang ơi, kon ưh kơ wă yak năm lăm tơdrong juăt arih ưh kơ đei tơ'bôh tơdrong 'mêm Ih kơ đĭ đăng bơngai jŭm dăr. Hơpơi apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk păng tơgŭm kon. Kơplah kon tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng păng ngŭl ngŭl, apinh Ih pơthim jơhngơ̆m pran, wă kơ jơhngơ̆m kon lui kơjăp. Hơpơi kơ Ih bơtho kon lăm rim nơ̆r pơma, rim yak năm, wă kơ tơdrong arih kon ling lang tơ'bôh đon lui tơ anih Ih. Apinh Ih ăn kơ kon ling lang wă pơm hloi, pơ̆n nuih sơng iŏk tơdrong hơmĕng mă Ih đei dan lê̆ lăm kon, ưh kơ đei tŏ sĕt tơchĕng, giĕng dah hli tơrơ. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim 'nu lu bơ̆n gô đei tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng lăm đon lui. Mă lei athei kơjăp lăm jơhngơ̆m khan Kră Yang ưh kơ layơ wă lê̆ lu bơ̆n minh drô̆. Sư ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă bơtho păng tơgŭm lu bơ̆n. Kơplah jơ năr truh, buăl hăm wă tơ'bôh hloi đon lui đĭ jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih lăm Kră Yang ưh? Athei kơjăp jơhngơ̆m mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Sư chông anhăk păng ling lang hơmet lê̆ jơhngơ̆m kơdih wă chu kiơ̆ Sư hăm tơdrong lui ngeh ưh kơ đei kiơ gơh tơplih. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.